น้ำมันหมด วันนี้เสนอเจี้ยเรื่องน้ำมันหมด น้ำมันหมดเป๋นจะใด ก็เรื่องมันเกิดมาเมินละมาครับ สมัยมีสองคนผัวเมียเนี่ยอยู่ตวยกั๋นมาเมิน มีลูกมีเต้า ลูกก็เกิดมามีลูกผู้จาย เป๋นลูกผู้จาย หมอกหายเนี่ย หมอกอู้บ่ใค่ฮู้เรื่องเนี่ย อายุสองสามขวบเนี่ยครับ อู้ปากเป๋น อู้บ่ค่อยฮู้เรื่อง ทีนี้ก็อาชีพเขาตึงวันนี้ก็ทำมาหากิ๋นไปต๋ามบ้านต๋ามเมือง วิถีชีวิตของคนโบราณแต่ก่อนนี่เปิ้นจะมีก๋านไปเลื่อไม้เนาะ ไปเลื่อไม้ คนตี้มีอาชีพเยียะหยังก็ไปเลื่อไม้ ปากั๋นไปเลื่อไม้เข้าป่า ตัดไม้ทำลายป่าเหมือยเถอะ ไปตัดไม้เลื่อไม้ เอาไปขายหื้อกับคนมีสตางค์นะครับ ทีนี้ก็มีสองผัวเมียเนี่ย ฝ่ายผัวนี่ก็ไปนอนเลื่อไม้ได้เมินละ 6-7 วัน พอแล้วละ ก็ปากั๋นขนไม้ไปส่งหื้อเจ้านาย เรียบร้อยก็ปะมาบ้าน มาเจ๊าหน่อยวันนั้นนะ สัก 2-3 โมงเนี่ย กะว่าสัก 3 โมงเนี่ยมา มาเดี๋ยววันนี้กึ๊ดใจ๋ละ ปัดตะโล มันสำคนวัยรุ่นเนาะ อายุมันสัก 30 ป๋ายเนี่ย กึ๊ดใจ๋ว่าเมือเหียบ้านเลย จะนอนตวยเมียสักกำ มากึ๊ดเติงหาเมียล้ำเหลืออยู่หรอก ก็ฝังอกฝังใจ๋อยู่หั้นน่ะ กองขึ้นมาบ้านปุ๊บ ต๋ายละ โอ้โห บ้านอ้ายลูกบ่าว นั่งเล่นคับประคบตั้งข้างแม่มา ใหญ่ๆ นี่ โอ้ ผิดคาดละ อี้หล่อผิดคาดละ ก็เลยบ่าจ้างใดก็ออกแผนอุบายอะ ไอ้นี่หรอก ไปผ่อบ้านลุงเสาเนาะ บ้านลุงเสาเหนือเนี่ย ควายเกิดลูกว่ะ มีตั๋วนึ่งควายเกิดลูกมา แข้งมัน ขึ้นบนหัวเนี่ย ออกก๋างหลังเนี่ย งอบนหัว กุกลกกุกลก เปิ้นไปผ่อกั๋น ลึกๆ ลูกมันก็บ่ฮู้ ขี้ไต้น้ำหมาก ก็ขว้างสะของเล่น ลบปั๊บปั๊บ ลงเฮือนไปกะ ใจ๋ดีใจ๋บานเนาะ กองลงเฮือนไปก็ลากแขนแม่มันเข้าในห้องอะ ลากแขนเมียเข้าในห้องออก เอาเหมาะๆ สักคาบ ก๋ำลังหวันลูกหวันเมียได้ตี้ หวันไปหวันมา เออ เสียงยู้ประตู๋คันลัก เอา ลูกบ่าวเข้าในเฮือนมาละ อี่ป้อ บ่าจ้าหามี บ่มีใผสักคน โอ้ อี่ป้อเนี่ย เยียะไปเลย อี้หล่อ โอ้ เปิ้นก็แล้วไปละก่ะ เปิ้นเอาไปพุ้นละก่ะ ไปโฮงยาละก่ะ จะใด โอ้ อ่ะ มานี่ มานี่ อี้หล่อ จะวางแผนจะหื้อลูกมันขี่รถบ่ะ ขี่รถ ไอ้ ฝึกขับ คือรถซิ่ง รถซิ่ง อี้หล่อ อี่ป้อจะเป๋นรถ หื้อมึงขี่หลังนี้ อี้หล่อ ขี่รถซิ่ง อี้หล่อ ว่าถ้าเอาลูกมันขี่รถซิ่ง ป้อมันก็ เอาผ้าห่มปก แม่มันก็จัดก๋าน นี่กั๋นเนาะ อ่ะ หื้อขี่เนาะ ขี่เนาะ หื้ออี่ป้อบอกเร่ง ขี่ก็เร่งไปเลยเนาะ อี้นี่ป้อมัน กั๋นป้อมันหยึบหยับ หยึบหยับ ลูกมันก็แบน แบน ก๋ำหูป้อมันบิด แบน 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 ป้อมันก็บ่สนใจ๋อะ ทำไปเรื่อยๆ แบน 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 อี้หล่อ ลูกมันก๋ำไว้หูป้อมันเลี้ยวขึ้นเลี้ยวล่อง ป้อมันขี่เอาเข้า เข้า ก็เดี๋ยวป้อมันละ เอา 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 เร่ง เร่ง เร่งเครื่อง เร่งเครื่อง ป้อมันหำเหมือนกั๋นเนาะ ป้อมันหำ ตึ๊ก ตึ๊ก เร่งเครื่องมา ลูกมันก็เอาละ แบน แบน เร่งแต๊ๆ เร่งแต๊ๆ แบน แบน ก็เดี๋ยวบ่มีละ ป้อมันหยวะลง กั๋นปางข้างแม่มัน บุบ นอนอวบ อวบ ปุ๊บ ลูกมันก็ตื่น โอ้โห ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา แบน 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 บ่ไหวละ บ่ไหวละ ปอก่อน ปอก่อน น้ำมันหมดละ โอ้ เสียดาย น้ำมันหมดละ วันพูกเติมน้ำมันมานักๆ ก็เติมน้ำมันนักๆ ป้ออันลูกมันขี่รถซิ่ง ไอ้หูป้อมันแดงเคือก เคือก เคือก รถซิ่งลูกมัน หูป้อมันแดงเคือก เคือก หมดละครับ